Shé:kon, wa'tkwanonhwerá:ton' í:se' ne ne sewaterò:roks, tánon' í:se', satia'tóhare. Ó:nen nòn:wa, teióia'ks ne aonhà:'a iosté:ris ne Ohswé:ken. Nòn:wa ratià:ron. Iah tsi roiá:nen ne sewaterò:roks. Satkáhtho tsi nihsatiérha'. Sónak tióhak. Tánon' saterò:rok ne teióia'ks ne aonhà:'a iosté:ris ne Ohswé:ken. Tánon' nòn:wa, ken' ì:rate' shaià:ta ne ne akwé:kon ronwaienté:ri. Artie Martin. Niawenhkó:wa. Ionkwaterièn:tare' tsi ok nahò:ten' ó:ia' enwá:ton' naesewátiere' ki' nòn:wa. Enwá:ton' ahsenatà:ra' ne sahsótha ne ne iakononhwáktani. Enwá:ton' aesewatkahri'tsherón:ni' ne sheien'okòn:'a. Tóka' ni' enwá:ton' aesewatéweienste' ne math. Nek tsi iah. Takwaterò:roks ní:'i, tánon' ionkwatshennón:ni tsi eh tho ní:ioht. Taieià:ten'ne', nek tsi tonsaié:ta'ne'. Iah karihón:ni tewakón:ni ónhka ní:se'. Í:kehre' ónhka ok akhekaré:wahte'. Satkáhtho è:neken tsi tkaronhiá:te'. Tsi'tèn:'a ken? Teká:tens ken? Iah, kanahskóntie's è:rhar nen' nè:'e. Átste satkahri'tsherón:ni, wa'ì:ron'. Enion'wesénhake', wa'ì:ron'. Iah tè:rehre' ne aonsahá:iere' ne thí:. Wa'ontkwé:ni' ne Kanahskóntie's È:rhar teióia'ks ne ne Tony Martin wa'eia'tárahste'. Ah, tsi nikanahskwí:io. Satkáhtho è:neken tsi tkaronhiá:te'. Tsi'tèn:'a ken? Teká:tens ken? Iah, kanahskóntie's è:rhar nen' nè:'e. Wa'tkwanonhwerá:ton' tsi wahskwaterò:roke'. Ó:nen ki' wáhi, Ohswekenhró:non'.